Oli dadi buha, paraga baldeka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dadpa batarang ya na puline Mauri oli dadi buha, maideka ta habayang. O Mauri ma, buriki ma wai maringu. Dangu ya pehaku na pulu limu ka aingu padauna ta dalo ati ma nyiama hatau-hatau. Amin. Oli dadi buha, na parenungkanda ladna yayi, walung ta buku renungan Wasiat na judulna Na Maga Loli Walungu lai Allah. Na puline Mauri ladna yayi walungu ta kitab Keluaran ta kawodu 12, tadalaru 21 lapangu tadalaru 27. Tadalaru 26 lapangka tadalaru 27 na mawinangu. Ya kanapa da anamu bada pakatanangu lai au bawidangu: Gana ya na wengera na pahangaji waimu? Lupangka kamu himaja: Yayi iya yaka na tada kamati maraku dumanai Mauri. Ana pahigulu haka da uma-umada da tau Israelu ta Mehuru na pamati haka da ana kawungada tau Mehuru. Taka duta na pahigulu da, kawimuja. Oli dadi buha. Na papaduma da lai duta tau Huba, na tada waruhu aim. Da talaka, da uma, da tanamara, da oma, da kaliu. Taunaka bata lolokia. Ladu-laduna. Taka da tadi yemeka ya waigana na pawidangu makalungu. Kuta tau Anakalangu balolok noke ka. Na duma waruhu ya waigana, o makalungu ya. Da tadi yemeka nauna na makalungu wina. Taka, ainya na maparaihungu, na maingu wilina, ba iya yaka na pawidangu, na tada pahangaji waida. Na tada parhaya da. Bata lolokia na tada parhaya waida, yaka na pahangaji waida. Ta tau madang. Ta Israelu duda bada lolokia na tada parhaya waida, jaka na tada pahangaji waida. Ta pawili. Patalaunaka. Kana mapiaku ai pangalangu ta jonga kalebu tau Israelu widang. Ta ina ama da duda bada lolokia ladu-ladna ridung ladna. Lai duda ana susuda. Bada lolokia gahamanaina bada padumanya na pata angu Paska. Bulaka bana patakanya kana tada panamu pa ayene Mauri ta tau Israelu. Ya waigana na pawinang bana pahigul haka bada koli, dada koli manyaka na kapori ta Israel. Ta ridung nanau, pan pamati haka da ana kawunga da, da tau Mesiru ta Mihiru. Ta kagarki na dada kolinya na haduka. Ta kagarki na dada kolinya duda tau Israelu na kapori ya waigan. Wole ka na tada bada rohunya na waira bebi ta kabaringu uma tau Israelu. Tanauna di dada kolinya na kapori waigan. Tadalar 23 ya ka tadalar 27 bana pabirang ka Mauri bana panewi ja lai duda tau Israel. Da tadi iya meka bana pahigul hoka taka na pamagloli ya laha ka na moruku da tau Israelu ina wolunya na pata pahangaji waida. Na pawarisu da ta ubuku-ubuku muri da tau Israel. Utatano jalang ka oli dadi buha, na paparhaya waida, na paraha da, patada panamu takanaka, nauri bana aida. Kata lolukiya, kata panewiya, kata tikiya, kata panauja, patuturu ja, ta koru uma da, ta ana da, ta ihi uma da, ta oli da, ta paraingu da. Gahamnaina na patadawaina bana buha de Mauri, bana ai de Mauri, bana koru de Mauri, bana hadidi de Mauri. Yeya na pawuku ne Mauri. Kata patakanya. Ta pata moruk da duta heng ladu-heng ladu. Gahamnaina na tada pa ai panamu ne Mauri. Ya waigana diwinang kaka na puline Mauri. Na maga loli walungu lai Allah. Dina woda egi ati, bata pahalaki ya na moruk da ta ladu-ladu na maamung. Amin. Medeka ta habaya. Mauri, tarima kahi padang wi maka yayi ana susumu. Na pulimu, na paranguma, ya waigana kamu patubu madu kame. De nyiama ta ati ma nyiama hatau-hatau. Amin. Tomanau tudu oli dadi buha na paparaga da duta ta ladna yayi. Namu ki kamu like, subscribe, dan kamu aria ta oli ati da. Mauri Yehu na pamaringu ya YKB.